Hello everyone, kardom kadokave aphanta. Ningthelo nanglitum sitame mesen lang pusi, neli sitame mesen lang. Lalo pini abangke Lokhi Puja arni lo, amatsi neli non sitame chethek-etlo jo, hong barpo pulo, hem asor pen hedi puja kori amar hai sitame namdun lang pu, lapen ke pinongve neli sitame pipima kechoji ahormu sitame hedi, puja chokori dun lang pulo. Lasi nanglitum sitame nanglangdun bompo pusi ningthelo, kecheng pen choji thek an nanglangdun ik bom tha. Lapen ke neli sitame pinongve pipi tong choponpo ne ho. Lasi nonsi puja kori dam lang. Lasi nanglitum tame nangthek pon longpo hedi. Neli pu masap sap video en pon bompo, nanglitum aphan paklang pon ik bompo. Lalo pinongve ke majok sitame chethan di, Lokhi Puja nongvelo pute an abangke chochelo. Lapen ke majok sitame belek belek hormu chobonaipo hedi. Lasi nelitum sitame pi tong choponpo ne ho. Nonsi dam lang, puja kori dam lang. Lasi nanglitum sitame nanglangdun bompo pusi ningthelo, tangte neli non bar pon lang. Mo anle chetong thulo nang ante. Dam longlo jo. Puja dam longlo. Di. Lahai henlo, pini neli puja kori dam ahormu lo, ma prasad hai sitame neli van-etlo jo, lake sangpher lo, neli puja along abangke nangpaklang pon ik-etlo. La abangke suji lo, neli non abangke suji arnu pon bomlo jo, suji sitame menlo, anparke dak plate along thong thupo, ansi neli non abangke noklang lapen narikol hedi kiki tang apotsi non arnu ponpo pulo. Pini la bonai ponji lake laddu si bonai ponji pu. Pini bonaiji ke neli noklang pen abangsi bonai ponji pu. Anparke lapu try pon bom nangpo jo, mane son hedi laddu padum melu ma pu amatsi try pon bomlo. Anparke pamo pen suji apot hedi ladak ako jokdun thulo. Anparke lapu ingvoi pon thu bomlo jo, pamelai pon bomlo suji lapen noklang hedi. Anparke non abangke neli thong pon thupo ladak tiffin along jo. Anparke apu ber pon het het lo jo, mane pangsam der aphan hedi, laddu ke puso dak dak si tum pon nai mati di. Nanglitum sitame lahai ke chobonai pon bom tahai po. Lasi pinongve lasi arnam aphan lo, panong ponsi neli laddu pamonai pon bomlo jo. Tang ponlo jo, masap so dolang, anparke neli pu padum pon bom thulo, ketang, last kejut thulo la abangke, tang-etlo jo, laddu abangke, anparke lapu abangke neli kaju badam pen kismis arnu pon thulang pulo. Arnu tang-et pen neli plate along thong pon thulo, lapu abang neli bonai ponji lake, payok bonai ponji pu, payok tun pon lang pu. Lapu ke neli pini tun ponji lake sangpher pen gakhir si bonai ponji sangpher arnu pon bomlo. Anparke lapu neli Amul Taja laso gakhir en pon lake adha kg pu abangsi en ponlo. Gakhir abang sulo, anparke neli non abang jokdun thuji lake narikol. Narikol sitame kiki tangsi dak jok pon thulo. Anparke lapu pamelai pon bomlo. La abangke sangpher pamo neli karnu po hedi, ako dak jokdun thulo. Kismis sitame pamo karnu tangpo dak jokdun thulo. Angnim mempru piklo jo anke. Payok lo lapu abangke neli tun pon tanglo. Payok sitame tun tang-etlo, neli masap sap si nangpaklang pon chotlo, mane a video ding rap pupo amatsi di. Lapu abangke tang-etlo jo, payok sitame angnim mempru pik anlo jo, chomepik po di. Kismis, kaju badam lahai jokdunlo mati di. Angnim tu ke mempru pik anlo jo. Non abangke neli lapu abangke ahan pai tun pon thupo pulo. Lasi alu abang masap so fry hoi hoi si neli jokdunpo. Alu lapu half an hedi fry po pulo. Tharmit ingti lapu a-taste aphan jokdunlo. La abang sitame neli ulai pon jokpo. Mo aphi si jokdun thupo pulo. Alu ta fry hoilo, lapu abangke kabuli but lapen chana dal hedi neli cooker along pasi-et pen kethonglo. Anparke lapu abangke bokbok sita pangjir-et pen neli ako bhaji dun thulo. Masala hormu kejok abangke neli nangpaklang pon ik-etlo. Amat lapu abangke pangjir-et pen, pamela-et pen, pamo alu hedi ke fry tang apot sitame jokdun thulo. Anparke pusitame mix laplo. Bare langdung-et pen la sitame kemenlo, ahan sitame jo. La sitame pinongve lake puri pen kechoji ahan lo. Jo chome-o po jo dei, nanglitum kelang pen kosonlo, neliphan matha ke chomepikpo. Anparke lapu abangke puri sitame arnu ponbomlo, lapu abangke arnam aphan sitame neli thik ponbomlo jo, mahaprasad, narikol sitame hedi, phengnu sitame, neli lapu abangke puja kori aphan thik ponbomlo, labangke apple sitame neli cham ponbomlo jo. Anparke lapu ke angur tame thik-etlo, lapu abangke hem kuvelo, hem kuve sitame pi ponpo pulo. Lapu abangke ajo anlo, amatsi neli milur sitame kai ponlo jo. Milur ka-etlo jo, anparke lapu sitame ka-etlo. Lalo neli puja kuri abang etang-etlo, saki milur sitame chethor-etlo, puja mahaprasad sitame hedi pi-etlo arnam aphan, anparke nonke dak hem along sitame saki chethor-etlo jo, neli nangpaklang pon-ikpo dei. Lapu abangke pamo pen neli ladu bonai apot, neli lapu nangpaklang pon-ikpo jo, men phunlo jo dei, chome-o po dei. Anparke lapu abangke neli nangpaklang ponthupo, pinong ave neli bonai apot. Puri sitame men-etlo, lapu abangke ahanlo. Anparke labangke ladulo. Anparke lapu abangke payoklo jo. Lahenlo pinong ave nelitum kechoji ahormu ahanlo. Anparke neli tangte test ponpo. Kosonlo ro, chome ma chome? Chome. Kopi abang la chomenei ke? Ladu. Ha? Ladu. Ajir kan te. Neli ke la han chomenei. Han chomenei do. Chohe ko nang te. Han chome ave ha. Chelong long lo jo. Lalo men lalo jo, anparke nonke neli test ponpo pulo. Ajo amat hedi, ingting su tahai po. Anparke nonke neli jo ahan abangke la kabuli but pen chana dal si neli tun pon. Anpare lapu abangke gakhir hedi, gakhir pen sangpher si neli tun pon. Anpare lake ladu. First ke neli ladu test pon prangpo dei. Anpare neli nanglitum aphan than ponthupo. Ladu lake narikol lapen noklang si neli bonai pon. Anpare test ponpo. Chome than. Chomepik. Pada. Ulang. Neli la gakhir pen ketunpo sitame test ponpo. Chomepik ah. Mane dak kechome ke hedi, la kismis dokok mati dei, amatsi chome-ikrelo. Oke. Ini dong ka. Puri tame test pon-ikpo. Kosonlo nanglitum sitame puri si choma ho. Mane Lokhi Puja anong ave ke hedi, lasonsi meyok sitame choponai nai dei. Dei sitame test ponpo dei. Ahan sitame test ponpo ya. Pemirsa, lahai an sitame pini neli methang kachetun ahanlo. Lalo. La ladu si chomeret ho neliphan ke. Lalo, pini ke ansi neli pajut-ikkok ponte, nelitum la choponthu lang. Next video le chetong-ik lonang ante, kadokave aphan sitame bye bye.